Panikuna, wawqikuna, hoy día aprendemos partes del cuerpo. Uma, cabeza. Ñawi, ojo. Kiru, diente. Maki, mano. Rikra, brazo. Qasqu, pecho. Waqta, espalda. Pacha, estómago. Chanka, pierna. Chaki, pie. Pero como tenemos dolores algunas veces, entonces preguntamos: ¿Imayki nanan? ¿Qué te duele? La respuesta: Umaa nanan. Ñawii nanan. Kiruu nanan. Makii nanan. Rikraa nanan. Qasquu nanan. Waqtaa nanan. Pachaa nanan. Chankaa nanan. Chakii nanan. Tsayllatam kananqa. Esto no más por hoy.